Si Amor na, si Amor. Iyan na. Namumuna si Amor. Namumuna si Amor, pangduwa si Raul. Ayun na, balik na. Namumuna na si Amor. Sino ang talagang pangtulo? Pangduwa si Raul. Sino ang pangtulo? Pangtulo si Tolosa. Iyan sa tenged mo. Jun, iyan na sa tenged mo, iyan sa tenged mo. Stuck, stuck, stuck. Ano? Didi kamu sa likod, didi kamu sa likod. Ula sana, ula, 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 ula. Ula, ula. Yun! Ula, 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 ula. Kamu, Nonoy. Atras. Atras kamu iyan. Ay, makina! Dapat eh! Cobra Energy. Dapat treat kan babanggaan. Bibukod po ni ano. First. Okay. Si Amor. Second. Si Raul. Di su escort. Amu kadi su result nang wana no regatta. Adu na su first and second. Amu kadi kan pangtulu. Anti Ditas, Larry, pasalamat sa imo su Angko Inc. Thank you for the sponsoring. Anti Noning. Okay, iyan na su first, second and three. Nakalig na. Okay. Kading mag-aarabot, mga consolation prizes sinra. Ayun man sinra tig-300. 12 sinra ngamin. Okay. Panglima kadi, panglima. Panglima. Pangunom si Lito. Di, di, di. Yun, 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 di. Di kang parada. Paday, dapat nakasama.